कायो काकी, कई करा? सोयाबीन तो पाणी में आला वई ग्या, गस ही तो ने। अबे अणा एकटा करा ने ट्राली भरा के यां तड़को लगवा दा? ए तड़को आवे ने पाणी उगाड़ दे तो दिमाग साले मारो। कई कूं अबे? वाह, लिपण का भाई जी आवा दे। इतरे आपी यां बैठा, कई ने कई केगा वी। काकी, अरे सोयाबीन भर लाओ, अणी खेत में ती तो खाड़ा। खेत में पड़िया पड़िया उगी जागा ई सोयाबीन। आपी तो ट्राली भरने वाड़ा में सोड़ा कर दांगा वां। ने साटा सूटी आगा तो पाल टाकी दांगा। बुलाओ काकसा ती तो, के ट्रैक्टर ली ने आवे। हाँ, बुलाऊं। हेलो। हाँ, लिपण का भाई जी। कई यो मशीन मली? हैं? मली की? पया ज्यादा ली रो। अरे, जो भी वे थी, पहला खेत में आईने स्थिति देखी लो सोयाबीन की। अरे, वण के बाद ते करता रहीजो। कई पूरा कई मशीन वाला होता फरवा हो गई। यां खेत आओ पहला ट्रैक्टर ली ने। जशो यां करा। काओ काकी, कई क्यो काकसा ने? ट्रैक्टर ली ने आई रहा के? वणा ने क्यो के ट्रैक्टर ली ने मूं घर थी निकली ग्यो हूँ, बस अबार आई जीरो। मारा बा, कई स्थिति बगड़ी हो सोयाबीन की। अरे, 20-25 दन वई ग्या हो काकी सा, यो पाणी मन नी मार रियो है। घणा मुश्किल थी तो सोयाबीन काट्या आपा ने। ने ऊपर थी अबे कम से कम सोयाबीन लेवा की टेम पे तो डबे न डबे पाणी। पीरिया, काकसा आई ग्या देख। काय काकसा, ट्रैक्टर ने ट्राली क्यां मेली आया थी? थी तो घर थी ली ने आई रहा था वणाए ने। ए, कई बताऊं रे पीरिया, मांगुदा के कुड़ा के यां, गडार के यां अतरो घसण है के ट्रैक्टर को आगलो टायर फंसी गयो, जो निकले इस कोनी, तो ट्रैक्टर ने ट्राली वां छोड़ी ने मोए पगा पगा आणो पड़्यो। वाह, जसो कीधो थाने हऊ कीधो। मैं तो होसी रा था कि ट्राली भरी ने घरे वाड़ा में सोड़ा कर दांगा, ने पाणी आगा तो पाल ओढ़ई दांगा। तो थी तो ट्रैक्टर ने ट्राली फंसाया है ने। कई करा अबे? साला अबे, यां तो नी खड़े, यां मशीन वाला ने कई कियो? मशीन वाला ने कही दियो कि सोयाबीन हल्का फुल्का आला वेगा तो खाड़ दूंगा, ने 300 रुपये बोरी में खाड़ूंगा, ने घणा आला वेगा तो नी खाड़ूंगा, ने 1 बीघा थी ज्यादा वेगा तो मशीन खेत पे लाऊंगा, नी तो थी दो तीन ट्राली एकठी कर लो, 300 रुपया बोरी में खाड़ लूंगा मूं। तो काया काकसा, 300 रुपया बोरी कई वे? अरे 200 रुपया बोरी दे दांगा, था केणो तो के? अरे मने क्यो नी है के थी बोरी थी मत खाड़ो, ने घंटा थी खाड़ लो, तो नटी ग्या वी। के एलके सोयाबीन को खड़ अतरो बड़ो कोनी। लोगा के खाली 20-20 25-25 मिनट मशीना साली री है, ने 1-1 2-2 बीघा सोयाबीन खड़ी जावे, ने सोयाबीन की बैठक भी कम वी री है। जो माके तो घंटा में महंगो पड़े काम। मी थाके खेत पे आवा, वण की आधी टेम में तो थारी सोयाबीन खड़ी जावे ने। जो अणी बाले मी तो 300 रुपया बोरी में खाड़ांगा, ने सोयाबीन भी घणा आला नी वेणा सावे, मजा की शील वाला वेगा, मजा का आला वेगा, तो 300 रुपया में खाड़ दांगा बोरी में, ने घंटा का तो मना कर दियो उणाने। कायो, हाल तो वादरा वी रा ने आखी रात पाणी पड़्यो, हाल तो अबे ही पाणी पड़ू पड़ू कर रियो है ने, तड़को तो आवा को नाम ही नी ली रो ने। कायो, कई वेगा यो कायो, ई सोयाबीन तो मो नी लागे कि एलके आपणे घरे सल जागा। पीरिया, मशीना वाला भी अतरा आला सोयाबीन खाड़े आ कोनी, ने ट्राली भी फंसी गई है, तो ट्राली भी आज भरा कोनी आपा ती। तो आज आपी सोयाबीन को काम बंद रेवा दा, क्योंकि पाणी भी आऊं कर रियो है, देख, घंटा आधा घंटा में फिर तैयारी पाणी की, तो आज सोयाबीन को काम रेवा दा, ने तू छुट्टी राखी ले आज। चल, अबे काम कोनी, जा बल तू था घरे। ओ काकसा, 9:30 बजा को मूं टिप्पण ली ने था कुड़ा पे आई गयो हूँ, ने 1 घंटो वई गयो मूं थारे कुड़े आया ने। अबे 10:30 थी मो की रा के सोयाबीन को काम बंद रेवा दा, ने मो घरे मोकलो थी, मूं घरे वने जाऊंगा। अबे 10:30 कण के वां जाऊं मूं कामे? ने पाणी वरी गयो तो थाने पहले ही मो राते केणो तो कि कहे बता कामे मत आजे। काकसा, थी भले कई काम कराओ, मूं तो दाड़की लूंगा आज की। भले थी थाके सोयाबीन मारती ट्राली में भराओ, ने भले थाके खेत के मेर को सारो कटाओ, ने भले मो यां बेवाड़ो, पया तो मूं लूंगा आज का, मूं घरे वरे नी जावा वारो। का रे पीरिया, सोयाबीन खाड़ा को हूत हाथ नी लागी रो आज, तो कई काम करावा थारती मी? जा छुट्टी थारी, कई करेगा यां? ने आको दन कितरो पार वेगा थारो? मारे पा काम ही तो कोनी यां ने। थोड़ो तड़को खड़े ने हवा लागे तो डाव लागे माको ही, ने थोती काम ही करावा। का काकीसा, पाणी पड़ी गयो ने सोयाबीन नी खड़ी पई रा, तो सब जोर मारे ऊपर लगई रा ती, हैं? थी को तो भले अणा सोयाबीन की कोरिया की भी पलटी लगई दा आपी, ने तड़को आवेगा, विश्वास राखो ऊपर वाला पे। हवा लागेगा, कोरिया के पलटई दा आपी। ना का रे पीरिया, तू कोरिया पलटाई की रो, तो यां पाटला में तो पाणी भरियो ने। देख, पूरा खेत में पाणी थमकी रो है। यदि कोरिया पलटोगा, तो ऊपर की हुकी फरिया नीचे आई जागा, नीचे पाणी में आईने और आली वई जागा। तो अब थोड़ी बहुत कोरी हुकी भी है, थी पलटी दोगा तो पूरी आली ही जागा। अशो काम तो नहीं करनो बड़ा आदमी आपणे। सोयाबीन में कई तंत कोनी, वीघा की 1 बोरी ने 1.5 बोरी तो खड़ी रहे ने। अंती तो हऊ कि 9,000 रुपया को बिजवारो आपी वाता ही कोनी, ने वो वेची देता, तो अतरो खर्चो ही नहीं करनो पड़तो, ने और आपणे जेब में पया रेता। ने आज बिजवारो ही गयो, ने सोयाबीन ही नी आई रहा, ने खर्चो ही अतरो वई ग्यो ना सोयाबीन में कि कई मले अबे। या बात तो कायदा ही की रा काकीसा थी कि जसो सोयाबीन थाने वाया था नी, वसा सोयाबीन तो वापस थारे घर में नी आगा। ने वणी बिजवारा के हाटे तो ई सोयाबीन महंगा तो पड़ेगा थाके, पर कई करो, किसानी है तो, कोई दिन हाथी ने कोई दिन घोड़ा, नी मले तो कोई दिन फोड़ा ही सही। हे मारा इंदर राजा, माका पे दया कर ले प्रभु, माका सोयाबीन वंसई दे, माने जतरो खर्चो लगायो, उतरो तो वापस मलई दे माए भगवान। अबे पाणी नी सही रो माके। हे भगवान, माए किसाना की हुण ले। हे मारा नाथ, माए गरीब दुबरा की हुण लीजे, ने हऊ तड़को खड़े दे मारा भगवान। अबे पाणी मत पड़ा, मारा सोयाबीन पाकी जागा बके, ने सोयाबीन, हुक्का सोयाबीन माए घरे सल जावे, अशो कर दे मारा नाथ। काकसा, ओ काकी, ऊपर वाला विश्वास राखो, वणे सबकी चिंता है, वो कण को वगाड़ो नी वेवा देगा, भरोसो राखो वण पे, सबकी हुणेगा वो। थाए तो थाई घर की चिंता है, वणे सबकी चिंता है। उठो, हिम्मत मत हारो, आपी मेहनत करा ती क्यों चुका, आपी तो मेहनत की मेहनत करो, फल की चिंता मत करो, फल की चिंता ऊपर वालो करेगा।